Ataatattiarma taimani 1960-uliqtillugu, ataatattiarma uqautiyaanga qugluqhimaqunnanga, taamnaguuq hila upinngakhaqtuq, kuugauyaaliqhutiglu nuna, hikuiyaaliqhutiglu tattit, taamnattauq upinngakhaqtuugaluaq kihiani mahaktiqhimaittumik ukiunnguffaarmiyuq, auyaqhimaittumik. Taamna qugluutiginiarnaviullugu uvamnut uqautigiyaa. Upinngakhaqtuugaluaq, kuugauyat taapkuat kuugannguqtut. Kihiani auyaqhimaittumik ukiuffaarmiyuq. Qanurli taima nauna apiqhuutigivakkaluarapku naluyaungmat. Hila aallannguqattaramiguuq, hila ayurnarmat. Nainaariarlugu una aippaa uqauhiriniaqtara amanittauq angutikhanut, tigvanut Kiillinirmi avagiaqtuliqpakkama, talvani tulainnguraangat. Tattittauq taapkua hikuiqhimanngittuttauq, hikuliit. Iimi taapkua tahirattauq angiyuraaluk. Tautukhimattiaqtara taamna avagvigivluguttauq. Angiyuraaluk taamnattauq tahiq, iqalukpilik. Iqalukpiillu, kapihiliillu, ihuullu. Taamna tikinnapku qayaqtuliqpakkapku, talvani tautukhugit taapkua iqaluit, hinaani, tattim hinaani tuqungayut amigaitpiaqtut. Taamanilu qikiqtanittauq, takuurivakkamattauq qikiqtanittauq hinaanittauq iqaluit tuqungayut amigaittut. Taamna avatiliriyikkunnut apiqhuutigivaktaraluara huuqtauq hapkua iqaluit tuquraqtualuit. Naluvlutik uqallautivangmannga hikumnguuq ataani aniqhaaktaruiqtut qanurliqaa. Aniqhaaktuirniramikka immap iluani. Apiqhuutigivaktaraluara taamna hapkunungalu scientists, researchers, ilangit naluyut. Unannuarlu uqauhiqarmattauq talvunga nutqatinniaqtunga, quanaqqutit. ᑕᐃᒪᓕ ᐊᐱᖅᑯᑎᒐ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᑕᓰᑦ ᓲᖃᐃᒻᒪ ᐃᖃᓗᒐᓱᖃᑦᑕᖅᓯᒪᒐᔅᓯ, ᓂᕿᒃᓴᖅᓯᐅᖅᖢᓯᓗ ᐅᖅᑰᔾᔪᑎᒃᓴᖅᓯᐅᖅᖢᒍᓗ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᑕᓰᑦ ᓯᑯᐃᑦ ᐃᔾᔪᓂᖓ ᐊᓯᔾᔨᖅᓯᒪᓕᖅᐸᑦ ᐅᓪᓗᒥᐅᔪᖅ? ᑐᓴᖃᑦᑕᐃᓐᓇᓚᐅᕋᑦᑕ ᑕᓰᑦ ᐃᔾᔪᔪᐊᓘᕙᓚᐅᖅᑐᑦ ᒫᓐᓇ ᓵᑦᑐᑯᓘᓕᖅᑐᑦ ᐅᓪᓗᒥᐅᓕᖅᑐᖅ. ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᑉᐳᖃᐃ? ᑖᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ ᐊᐱᖅᑯᑎᒐ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᓇᓕᖅᓯ ᑭᐅᖅᑯᔪᖅ. Ii, quanaqqutit. Taapkua tahiutivut Kiillinirmi amigainmatattauq, tigvauvakkamattauq taapkununga, taapkuak aikhirnahuat cat train-mik taiyauvaktut, taapkua tattit ikuutaqattaqhugit pivakkama amigaittut taapkua tattit, 200 miles avatquttugu aullaaliqpakkama hapkunuuna cat train atuqtakhaini tigvauyut. Ilaani taapkua tattit aadjikkiinnginmatattauq. Ilangittauq ivyunnaryuit April, May, April, May, talvani April. Ilangittauq ivyuvallaanngittut. Hinaaguttauq, hinivyaguttauq uuktuliraangamattauq ikuutaqhugit, ikuutannuara mikkaungmat. Ilangittauq hinivyaani qanigani ivyuluaqpangmattauq. Tahiutivut Kiillinirmi amigaitpiaqtut tariumittauq hiku ivyuhivallaaruiqhunittauq ublumimuttauq. Hapkua tattit aadjikkiinnginmata ilangittauq hikuyuinmatattauq, ilangittauq hikuyuinmata. Hapkualu ilingniqhait aadjikkiinnginmatattauq. Taapkua tautukhimayatka uvangattauq uuktuqhugit. Iqalliaqattaramattauq Kiillinirmi tahiutiptingnut, ungahiktuugaluamullu kuvyaqtuqhunga Iqaluktuuttiarmiut niqikhainik, taapkua iqalungnik. Aadjikkiinngittualuit tamaani Kiillinirmi tattit hikugaangamik ilangit ivyuhiryuaqpangmatattauq, ilangittauq ivyukittutik. Aadjikkiinnginnamik Kiillinirmi taapkuat hikuutivut tahirmi. Ilvilli? Kinali?